ʻIo Tamai, ko koe ia ʻe Tamai, ko e ʻOtua lelei. Pea mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō koeʻuhi ko e foaki ʻa e mānava moʻui ke mau maʻu faingamālie ai. Pea ko e fie tuku ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ke mau ʻilo, ʻoku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ka mau fakamālō kiate koe Tamai. Pea te mau kei hiva ai pē ke fakahīkihikiʻi koe. He ʻoku taau koe ke maʻu e fakafetaʻi. Taau ke maʻu e fakamālō. He ko hono ʻuhinga kapau naʻe taʻeʻoua e ʻAfiona, heʻilo te mau ʻi fē he ʻaho ko eni. Ka ko hoʻo palani eni ke mau fakatahataha mai he ʻaho. Tamai, ko ʻemau lotu ia Tamai. Ngāue mai pē ʻi hoʻo founga. Tamai, ʻoku ʻi hoʻo sevāniti mo e manako ke kamata e Sunday School, lautohi fakasāpate ʻo e efiafi ko eni. ʻIo, ʻe lava lelei mo e lāngilangi fakafoki kātoa pē kiate koe, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole mou meʻa ki lalo. Talitali fiefia pē ʻa e Faifekau Sione Lolohea, ke ne fakahoko ʻetau Sunday School. ʻIo. ʻIo. ʻAlō. Haleluia. Fakafetaʻi. Tau fēfē hake? Sai ʻaupito. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e 2 Kolinitō vahe hono 5. Corinthians chapter 5, Veesi 17. And verse 15, 17, sorry. Veesi 17. Verse 17. 2 Kolinitō vahe hono 5. 2 Corinthians chapter 5. Veesi 17. Verse 17. Ko e liliu eni mei he paaki ʻoku ui ko e Living Bible. This is translation from the Living Bible. ʻOku ou kole pē ki ha niʻihi ke ne lau he fakapapālangi ka u tuku atu e fakatonga. And I will read you the English version, which is the King James. Therefore, in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Ko e King James Version ia, ʻoku ou kole ke ne toe ʻai mo e Living Bible. And that's the King James Version, so I will also read the Living Bible version. Living Bible, have you got it? No. Oh, I will give it to you. Okay, Pastor's gonna give it to you. When someone becomes a Christian, he becomes a brand new person inside. He's not the same. A new life has begun. Ko e 2 Kolinitō vahe 5, veesi hono 14 ki he 21. 2 Corinthians chapter 5, verse 14 to 21. Te u ngāueʻaki he ʻaho ni he lautohi fakasāpate. I'll use that today for Sunday school. Ka ko e veesi 17 ʻe fakamamafa mei ai. But I'll emphasize on verse 17. ʻE haʻi kātoa ki ai ʻa e ʻū veesi kehe. Because it'll tie all in one, all the other verses. Kapau naʻe ʻikai e veesi 17, So if it were not for verse 17, heʻikai ke malava ʻa e toenga ʻo e ʻū veesi kehe. The other verses would not be possible. ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō koeʻuhi ko e efiafi fakaʻofoʻofa. ʻOku mau kei fakaʻatā kiate koe ʻa e pani ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona, meiate au kae ʻumaʻā e kau fanongo, koeʻuhi ke lava ʻo hū mālie, pea ke ʻuhinga mālie mo mahinoʻi ʻe he tokotaha hono kotoa. Fakamāmangia au ke u lava ʻo ʻomai hoʻo folofola ʻi he loloto ko ia ʻoku ke fakaʻamu ke aʻusia ʻe he potu siasi ko eni Unstoppable ʻi he feituʻu ko eni. Pea mau fakatapui kātoa kimautolu mo e folofola fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona he mōmeniti ko eni, ke ʻoʻou pē lāngilangi, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai he ʻaho ni. So what I want to touch on today, Ko e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Is a new life in Christ. ʻO fakatatau ki he folofola. And just like the Bible. Ko e moʻui foʻou ʻia Kalaisi. So a new life in Christ. ʻO fakatatau ki he scriptures, ki he folofola. That is likened to the scriptures or the Bible. Hangē ko ena mou fanongo ki ai ʻanenai ange. So just like you heard earlier. ʻI he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. In 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Kātaki pē ʻo vakai pē ki hoʻo paaki ko ena, ka te u ʻoatu ʻa e liliu ko ē ʻi he Living Bible. So please just refer to what's in front of you, but I will refer to the Living Bible. ʻOku ou saiʻia he fakapapālangi kia nautolu ʻoku manako ai, pea te u toe ʻoatu pē mo e fakatonga. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo fakaʻuhinga ʻaʻau, haʻo liliu, sai pē ia, kae kehe pē ki hoʻo mahino. So I like the interpretation of this in English and also in Tongan. If you have your own interpretation, then that's fine as well. Kātaki ke kiʻi fanongo lelei. But I want you to listen carefully. Te u lau ki he fakapapālangi. I will read first in English. Have you got it? Oh, no, okay. When someone becomes a Christian, he becomes a brand, not a second hand, not a pump. He becomes a brand new person inside. He is not the same. A new life has begun. Okay, foʻi liliu ʻe taha. Pea ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha taha ko ha Kalisitiane, ʻi he liliu ʻe he Kingi Sēmisi ʻoku ʻuhinga ia tali ʻa Sīsū, fanauʻi foʻou. ʻOku mātuʻaki foʻou ʻaupito ia ʻi loto. So in the interpretation of James, it says when someone is renewed or reborn, he is automatically new inside. Mātuʻaki foʻou ʻaupito ia ʻi loto. He is new inside. ʻA ia naʻa ku ngāueʻaki e foʻi lea ko ē fakapapālangi, brand new. In English, brand new. ʻOku ʻikai ke toe tatau ia. So he can't be compared to anything else. Kuo ne kamata ha moʻui foʻou. So he started a new life. Kiʻi fakakaukau ki ai. I want you to think about that. Ko e taimi ʻoku tali ai ʻe ha taha Sīsū Kalaisi, the moment that someone accepts Jesus Christ, kuo kamata ʻiate ia ʻa e moʻui foʻou. He started a brand new life. Teʻeki ke ne aʻusia ia ʻi muʻa talu ʻene moʻui. He hasn't reached that before in his life. Ka u kiʻi fakatātā eni. And this is just an example. ʻI he taimi ko ē ʻoku fanauʻi ai ha kiʻi pēpē. So when a new baby is born, teʻeki ke hoko ʻi Tonga. It hasn't happened in Tonga. Heʻilo ki ʻAositelēlia ni pe ʻoku hoko ai. I don't know about Australia if it's happened here. Haʻu mai e ongo mātuʻa, vakai hifo kuo fuʻu motuʻa e kiʻi pēpē ia ko eni, ʻoku taʻu 50, ʻi he lolotonga ia naʻe toki fanauʻi hake pē ia, kiʻi lau sekoni kuo ʻosi. So parents came and they viewed their child and the baby looked like he was 50 years old. Kuo mou fanongo ai ha pēpē pehē kuo fanauʻi hake pē ia kuo motuʻa? Have you ever seen a baby that is like that, that is born but it looks like it's 50? Ko ia. Exactly. Ko e lau ʻa e veesi ko eni, ʻi he taimi ʻoku tali ai ʻe ha taha ʻa Sīsū Kalaisi. So this verse says that the very moment that someone accepts Jesus Christ, ʻi hono liliu mai ʻi he fakatonga, Kalisitiane, when it's interpreted in Tongan, Christian, pe ko e fakapapālangi Kalisitiane ʻo fakatatau ki he Living Bible. So, with the example of the Living Bible, it says Christian. ʻOku mātuʻaki foʻou e tokotaha ia ko ia ʻi loto. They're automatically brand new inside. Teʻeki ai ke fetaulaki ia mo e foʻou ko ia ʻi muʻa. And they've never experienced that newness before. ʻA ia kiate au leva ʻoku taau mo e tokotaha foʻou ko ia. So to me, it is worthy for that new person ke ofoofo ʻi he ʻātakai ʻoku tupu hake ai. That they may stand out in the environment that they are in. ʻI heʻeku nofo ko ē ʻi ʻapi ʻoku ʻi ai e kiʻi mokopuna ʻoku siʻisiʻi. So when I stay at home, there is a grandchild that is the youngest. Ko e kiʻi taʻahine. And she is a girl. ʻIkai ke toe ha meʻa kehekehe ʻene fakaʻamu ia ke ne maʻu ki ai mo fā ki ai. And she's very intrigued by everything around her. ʻOsi ala ki he komipiuta. So she already touches the computer. Pea ne hanga fakahinohino au ʻi he meʻa ko ē ke lomi. And she shows me what to press. ʻOku ne fakamanatu kiate au ʻa e taimi naʻá ku ʻi heni, ʻa ē naʻá ku kiʻi fā ki he komipiuta. And it reminds me of when I was here, when I used to touch the computer. Pea ʻoku ou fakakaukau atu leva ki he moʻui foʻou ʻoku ʻuhinga ki ai e Tohi Tapu. And I thought about this renewed life that the Bible refers to. Ko e faʻahinga moʻui ia teʻeki ai pē ke fai ha fehangahangai pea mo ia ʻi muʻa. And this is the type of life that you've never experienced before. Fakakaukau ki he moʻui foʻou ko ia. And think about that new life. Mātuʻaki foʻou ʻaupito ʻi loto. It's ultimately a brand new life inside. Te u ʻomai pē ngaahi foʻi moʻoni heni ke tau vakai ki ai, felāveʻi pea mo e moʻui foʻou ko eni. So I'll give us a few truths for us to focus on with regards to this new life. Mei he veesi hono 14 ki he veesi 21. From verse 14 to verse 21. ʻOku fakaeʻa mai he veesi 14 ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. So verse 14 emphasizes the love of God, or the love of Christ. ʻI heʻeku tali kia Sīsū Kalaisi ʻi he pō Tokonaki ʻEpeleli taʻu 1973. So when I accepted Jesus Christ on a Saturday night on April 1973, ʻi he pō tatau pē ko ia, that very night, ʻa ʻeku fonuhia ʻi heʻeku ongoʻi ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate au. I felt a different fullness as I felt the love of Christ for me. Naʻe ʻikai ke u maʻu ia ʻe au ʻi muʻa. And it was one that I could not compare to a love that I've ever experienced before. Neongo pē naʻá ku ʻalu ki he lotu, Despite the fact that I went to church, pe u ʻalu ki he lautohi faka-Sāpate, or that I went to Sunday school, pea u tui kia Sīsū ʻi hoku ʻatamai, and I believed in God with my mind, ka naʻe teʻeki ai ke u aʻusia e faʻahinga ongoʻi e ʻofa lahi pehē ʻa e ʻOtua kiate au. But I was yet to experience that exclusive love of God for me. Naʻá ku toki aʻusia ia ʻi heʻeku tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto. And I only experienced that when I accepted Christ into my heart. Tala mai he veesi 14. And verse 14 says, Ko e faʻahinga ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua kuó u aʻusia heʻeku tali ʻa Sīsū Kalaisi, he veesi 17. That type of love that I've experienced when I accepted God in verse 17, Ko ia ʻokú ne hanga pukepuke au ʻi he moʻui ko eni. That is what holds me in this life. Ko e ʻofa ko ia ʻokú ne teketeke au ki muʻa. That love is what pushes me forward. Ko e ʻofa ko ia ʻokú ne ngaohi ai au ke u fiefia he taimi mamahi. It's that love that allows me to be filled with joy when there is sadness. Ko e ʻofa ko ia ʻokú ne fai hoku fakaʻaiʻai. It's that love that encourages me. Ko e ʻofa ko ia ʻoku fai hono ngaohi au It's that love that molds me ʻi heʻeku moʻui kia Sīsū Kalaisi. in my life for Christ. Veesi 15. Verse 15. Koeʻuhi ko e ʻofa ko ia, Because of that love, ʻi heʻeku fakahoungaʻi ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate au, as I honor that love for God that He has for me, ʻa au naʻá ku ʻalu he hala fakatau ki mala, me that went in that road that led to destruction, kuó ne fulihi ʻeku moʻui, but He has changed my life, kuó ne ʻomai kiate au e taumuʻa foʻou, and He's given me a new purpose. Pea ʻoku ou fakahoungaʻi leva e ʻofa ko ia. And I honor that love. Pea ʻoku ʻikai ke u toe fakaʻamu ke hokohoko atu ʻeku moʻui motuʻa teʻeki ai ke u tali ʻa Sīsū. And I no longer want my life to reflect the old life that it was before I received Christ. Ko e veesi ia hono 15. And that's verse 15. Tala mai he veesi ko eni, This verse says, ʻOku ou toki ʻiloʻi ai tā naʻe pekia ia maʻá e kakai kotoa pē. I then knew that He rose for all men. Tā mahino kiate au naʻe mate e taha kotoa pē. So it meant to me that He loved everyone. Ko ia ai, ko ʻeku moʻui he ʻahó ni, he fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia, Therefore, in my life today, as I honor that love for me, ʻoku ʻikai ke u toe fakaʻamu ke hokohoko atu ʻeku moʻui pē ʻaʻaku. I no longer want to lead life in my own way. Fēfē nai koe? And how about you? Fēfē nai e taimi naʻá ke tali ʻa Sīsū Kalaisi? How about the time when you accepted Jesus? Meʻa ní ʻokú ke loto ke hokohoko atu ai pē moʻui ko ē ʻaʻau? Do you still want to continue in your own ways? Pe ʻokú ke fakaʻamu fou ia ʻi hoʻo fonuhia he ʻofa ko ia, Or do you want that because of that love that you are filled with, ke tukuange ʻa hoʻo moʻui maʻa Sīsū? That you allow Jesus to have your life or to take over your life? Ko e lave ki ai e veesi 15. And that's what verse 15 says. Ko kinautolu ko ē kuo moʻui, those that have lived, ʻikai ko ē ʻoku mānava, not those that breathe, ko kinautolu kuo nau ʻosi fanauʻi foʻou tali ʻa Sīsū Kalaisi, veesi 17. But those that are renewed in verse 17, ʻoku ʻikai taau ke nau toe moʻui kia kinautolu. They should no longer live for themselves. Wow. Tā ʻoku fakamaama mai kiate au ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻui foʻou. And it enlightened me to what is known as rebirth or new living. Ko e toe kiʻi foki pē eni ʻo e kiʻi talaloto. And this goes back to my testimony. Naʻá ku fakaʻamu ke u hoko ko e taha e kau vaka, pe ko e mete, ʻeiki vaka he ngaahi vaka lalahi. So I wanted to become someone who is known in a major church. ʻI he ʻalu ko ē he ʻū vaka tahi. Oh, as in the cruise ship. Yeah. The captain in the ship. Pea ko e anga e fakataumuʻa ʻamautolu mei he motu fakaʻofoʻofa ko ē ko Haʻapai. And that is the intentions of many from Haʻapai. Ka ʻi he pō ia ko eni naʻá ku fetaulaki mo Sīsū, But this very night when I met Jesus, naʻe liliu leva ai e taumuʻa. It changed my purpose. Ke fakakaukau ki ai. I want you to think about that. Ko e moʻui foʻou ʻaupito ia. And that is a complete new life. ʻA ia ʻoku fetongi mo e taumuʻa. So then your purpose changes. Ko hono ʻuhingá, he ʻoku ʻikai ke u toe fakaʻamu ke u toe hokohoko atu he taumuʻa ko ē ʻaʻaku. Because I no longer wish to live in my will or my purpose. He kuó u kamata leva au ia ʻa e moʻui ʻoku foʻou, kehe mei he moʻui motuʻa naʻá ku anga ki ai. Because I have started a new life which is different to the old life that I intended for myself. ʻOku ʻi ai pē kiʻi mahino pē ki ai. So we do understand this. Ko ia ʻoku ou fakatokangaʻi, neongo pē ʻete tali ʻa Sīsū Kalaisi, So I've noticed that even though we accept Jesus Christ, Ka ʻoku ʻomai ʻa Sīsū ke ne poupouʻi ʻete taumuʻa ʻatautolu, ʻa kita ia ʻaneafi. And sometimes we bring Jesus to encourage our will that we had yesterday. Ka ko ʻene mahino kiate au eni ia, But it was clear to me talamai ʻe he folofolá ia, that the Bible says kuó u kamata ha moʻui foʻou. that I have started a new life. ʻA ia ʻoku haʻu e moʻui foʻou mo e meʻa foʻou. And that new life comes with new things. Tau hoko hifo leva ki he veesi ko eni. So we want to continue down to the following verses. Ko e veesi 16. So verse 16. Kuo liliu leva mo ʻeku ʻilo ko ia ʻa Kalaisi. So it changes the way that I have known Christ. ʻOku ʻikai ke u toe ʻilo fakakakano. I no longer know him as flesh. ʻI he fakatokangaʻi ʻi Tonga, As I realized in Tonga, ko e fonua lotu ʻa Tonga. it is a church that is very religious. Ka ko e kakai ʻilo fakaʻatamai kia Sīsū. But they are people who only know God by their minds. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke fetaulaki mo Sīsū Kalaisi. And that is why I want them to meet Jesus Christ. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke moʻoni e veesi 17 ki he taha Tonga hono kotoa. And that is why verse 17 should be emphasized in every Tongan. Kae lava ke kehe ʻa e ʻiloʻi ʻo Sīsū. So that they know Jesus from a different perspective. ʻOku ʻikai ke kei ʻilo fakaʻatamai kae ʻalu he angahala. That they no longer just know him by the mind and continue on in their sin. ʻOku ʻikai ke kei ʻilo fakaʻatamai ʻa Sīsū kae ʻalu pē kita he meʻa ʻaʻata. That they no longer just know Jesus by their mind and go in their own ways. Toe talamai pē he veesi tatau pē, But this verse says ko e toe ʻiloʻi ko ē kakai, toe liliu mo ia. that the way you know God, the way you know people, that also changes. ʻA ia ko e anga ʻete sio ko ē ki he kakaí ʻoku kehe. So the way that you look at people and the way that you judge them is different. Ko e sio ko ē ʻa e kau Fālesí, So the way the Pharisees see, ʻoku nau hanga ʻo toe fakahoa e kakaí fakatatau ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. they compare people to their current positions. Te u toki ʻoatu pē eni. I will say that again. Ko e kau Fālesí ʻoku nau sio ki he kakaí ko e kakai angahala. The Pharisees look at people and they view them as sinners. Ka nau sio kia nautolu ʻoku nau māʻoniʻoni. But then they look at themselves as people that are holy. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ki he kau māʻoniʻoní. And Jesus did not come for those who were holy. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ki he kau angahalá. But Jesus came for sinners. Kapau te tau sio ʻaki ʻa e sio ko ē ʻa e kau Fālesí, And if we look in the view of the Pharisees, he ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe moʻui. no one will be saved. Pea ʻe kalokalo ʻa hēvani kia tautolu kuo tau pehē kuo tau moʻui. And heaven will cross their heads at people who think that they are holy or that they are saved. ʻA ia ʻoku makatuʻunga heʻetau ʻiloʻi e kakai kehé So based on the way that we know people mo e anga ʻetau sió and the way that we view them, mei he tangata foʻou ko ē ʻoku ʻi lotó. based on the new person that is within us. Ko e tangata motuʻá, The old person, ʻoku fakahoa e tokotaha ko ē kia kita. they compare them to themselves. Ko e tangata foʻoú, But the new person, ʻoku fakahoa ia they compare them ki he tangata foʻou ko ē ʻoku ʻi lotó. To the new person that is inside them, that is within them. Koeʻuhí kuo hoko mai ʻa Sīsū ke moʻui ʻi loto. Because Jesus has come and lived in them, kuo ne liliu leva mo e anga ʻete sio ki tuʻa. It then changes the way that they view people and ʻOku they view ʻikai ke te outside. toe sio ʻaki e sio ʻaʻata motuʻa. You no longer look in the old way that you used to look, ka te sio ʻaki leva e tangata foʻou. but you look at them with the renewed person that you are. Pea ko e tūkunga leva te tau fakahoa ʻaki tautolu he moʻui foʻou, And so the state that we should be judging people or viewing people ko ʻetau in the new life fakahoa pē kia Sīsū mo ʻene ʻofa. is that we compare them to Jesus and his love. Tau kiʻi ʻalu hifo leva ki he veesi hono 20. So if we come down further to verse 20. Koeʻuhi kuo u ʻiloʻi ko e tangata foʻou au, Because I know that I am a new person, kuo u fakahoungaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate au. I am honored by the love of God for me. Kuo u loto leva ke u tukuange au ke fai hono finangalo. I then want to release myself to do his will. ʻOku ou tupulaki leva ʻi he ʻiloʻi ʻa Sīsū, pea mo ʻeku ʻiloʻi e kakai kehe. I grow in my knowledge of Jesus and my knowledge of other people. ʻI he mahino kiate au ʻeku moʻui kia Sīsū, And as I understand this, as I've lived for Christ, kuo ne hanga fakanofo au ko e tokotaha ʻoku ui he Tohi Tapu faka-Tonga ko e faifekau. So he's kept me as someone that Tongans know as a pastor. ʻOku ne fili au ko e faifekau, ka ʻi he lea fakapapālangi King Sēmisi ko e ʻampasatoa. So he's kept me as an ambassador for Christ. ʻA ia ko e tokotaha foʻou au. So I'm someone new. Kuo ʻosi tali ʻa Sīsū. That I've received Christ. Kuo ne fili leva au He has chosen me ko e fakafofonga to be an ambassador ʻo e feituʻu ko ē naʻe haʻu mei ai ʻa Sīsū. of the place that Christ came from. Ka ʻoku ou saiʻia pē he toe liliu faka-Tonga ʻa King Sēmisi. But I like the Tongan interpretation of the King James. ʻOku tala mai ko e faifekau. So it says a pastor. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e fekau ke fai. Therefore, there is something for me to do. ʻA ia ʻoku mahino mai ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi, So it means that everyone that receives Jesus Christ, tokotaha foʻou ia. that is someone who is renewed. Fakanofo leva ia ʻo ʻoange ki ai hono hingoa foʻou. So you are seated and have become someone new, given a new name. ʻĒmeni. Amen. ʻOku ou saiʻia hingoa ko ia. And I like that name. ʻI heʻeku ʻi Tonga, When I was in Tonga, as I'm ʻoku ou in Tonga, manatuʻi maʻu pē au. I always remember me. He feituʻu ʻoku ou ʻalu holo ai, In everywhere that I go, ko e ʻampasatoa au ʻa Sīsū Kalaisi. that I'm an ambassador for Christ. ʻOku ou moʻui mo mānava That my very life and my very breath, ke u lava ʻo fakamatalaʻi ʻa Kalaisi ki hoku ʻātakai. that I may be able to share God to my environment. Ko e maʻu ia mei fē foʻi meʻa ko ia? And where do you get this from? Mei he ngaahi veesi pē ko eni he vahe ko eni. From the very verses that we are reading in this chapter. Ko e veesi 18. In verse 18, Tala mai he folofola, the Bible tells us kuo ne ʻomi kiate au mo e ngāue ke u fai. that he has given me a ministry to do. Sai, fakafanongo lelei. So I want you to listen carefully. Tangata foʻou. You are a new person. Moʻui he ʻofa ʻa e ʻOtua. That is living because of the love of Christ. Tukulolo ki he taumuʻa ʻa e ʻOtua. That you keep yourself to the will of God. Pea mo e hingoa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua. And that you live by the name that God has given you. Pea mo e ngāue kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke fai. And that you do the work that God has given you to do. Ko e Prime Minister ko ē ʻo Tonga foʻou, And the new Prime Minister of Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻoange pē ki ai e foʻi hingoa pea ʻeveʻeva holo ai pē ia, taʻe ʻi ai haʻane meʻa ke fai. he's not just given this name and he can just go and do whatever he wants. ʻOku ʻi ai hono fatongia ki he puleʻanga. But he has a role and a duty to the government. Ko e ʻampasatoa. He is an ambassador. ʻOange leva ki ai mo e ʻū potungāue ʻoku ui ia ʻi he veesi 20. And he's been given roles that is in verse 20. Ko e ʻampasatoa. That he's an ambassador. Pea veesi hono 18, And in verse 18, ko ʻene potungāue ʻoku ui ko e potungāue ʻo e fakalelei. his ministry is that of reconciliation. Sai ʻaupito e fakapapālangi ʻoku ui ko e Ministry of Reconciliation. That's the English wording, is Ministry of Reconciliation. Ko e potungāue ʻo e fakalelei. So Ministry of Reconciliation. Ko e moʻui foʻou ia. And that is a new life. Kuo hoko ia ko e tokotaha fakafofonga. That you become a representative or an ambassador of where? ʻO e puleʻanga kuo ne fakanofo ia ko hēvani. So of heaven or the kingdom that he is, ʻOange leva mo ʻene potungāue. And he's been given ʻOku ui ia a ministry that is called ko e potungāue ʻo e fakalelei. the ministry of reconciliation. Wow, ʻoku ou fiefia ai. Vakai leva ki ho mahuʻinga mo ho ʻaonga. So you should here see your worth and your importance. Ko e faifekau ʻo e siasi ni, ko Sione Tuʻavāmaʻake pē. The pastor of this church is Sione Tuʻavāmaʻake. Ka ko koe ia, ko e faifekau koe maʻa māmani. But you are ministers of this world. ʻOku ke saiʻia ʻi māmani? Do you like this world? Siʻi ongo fele kakai ke ke faifekau ai, ke talanoa ki ai ʻa e fakalelei. There are so many people in this world for you to minister to, for you to reconcile with God. Tala mai he veesi 19. And verse 19 says, ʻOku ne ʻomai leva pea mo e message. That you have been given a message. Fekau. With regards to, ongoongolelei, the good news. Mo e faʻahinga lea ke ngāueʻaki he potungāue ʻo e fakalelei. And the word of reconciliation that you should be using in this ministry of reconciliation. Kapau leva ʻoku ongo mātuʻa ʻoku na fekeʻikeʻi kae pehē atu, sai, fai muʻa ʻaupito mo e taha maʻana. So if there is a couple that are fighting and you encourage them to just get a divorce, ʻOku ʻikai ko ia ia. That is not it. Ko e fakalelei, ko e potungāue, ko e kumi ha founga ʻe lava ai ke tuku ʻena hona vā ka na melino. So the ministry of reconciliation is for you to find a way for them to be able to reconcile so that they may have peace. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ko hotau fakalelei. Jesus came as our reconciliation. He naʻa ke pehē pē ʻoku ke sai mo e ʻOtua ka ʻoku ke kovi ko ia. So you may think that you are good with God, but you're not. Ko e ʻuhinga e meʻa naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ke fakalelei koe pea mo e ʻOtua. And that is why Jesus came to reconcile us with God. Ka ʻosi foki ia kuo ʻosi lava ʻene ngāue ʻi Kalevale. But he's returned because his duty in Calvary was already done. Ka ʻoku tau kei mānava, But we are breathing ko hono ʻuhinga ʻoku teʻeki ʻosi ʻetau ngāue. because our work on earth is not yet done. Ko ia ʻoku ou kiʻi fokotuʻu atu he ʻahó ni. So I want to bring this thought to you today. ʻA koe ʻoku ke ngāue paʻanga, So those of you who have a job that you get paid for, ko e potungāue ʻoku ke ʻi ai, the job that you are in, ʻoku ke ʻi ai koe mo hoʻo potungāue ke fakahū ki he potungāue ko ia. you are in there with a ministry that you should be imparting to your workforce. ʻA ia ko e potungāue ʻo e fakalelei. And that is the ministry of reconciliation. Ko ia ʻoku tau maʻu leva e faʻahinga ongoongo pe ko e lea pe ko e fekau ʻo e fakalelei. So we then find here that we are told to give a word of reconciliation Ke mou fakalelei pea mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. that you may reconcile with God through Jesus Christ. Veesi 21 ʻoku ne tala mai, Verse 21 tells us, ko hono ʻuhinga pē ko tautolu taʻemāʻoniʻoni, because we who are not holy, naʻe haʻu ʻa Sīsū ko e māʻoniʻoni. Jesus came, who is holy. Haʻu ia toʻo e angahala pea ui ia ko e angahala. He has come and taken our place and was called a sinner ʻI heʻene loto ki ai. because he wanted to. Koeʻuhi ke lava ai ʻo ui kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. So that we may become called those who are holy of God because of him. Ko ia ko ʻeku fakalotolahi eni kia koe. Therefore, this is my encouragement to you, ʻOua te ke fakahoa koe ki he ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. that you do not compare yourself to your surrounding. ʻOua te ke fakahoa koe ki hoʻo ngaahi ongoʻanga ʻe nima. Don't compare yourself to others. He ʻikai ke lava ai ʻo fakahoko e ongoongolelei hoʻo potungāue ko e fakalelei. Because you will not be able to fulfill your ministry of reconciliation. Fakatokangaʻi, ko hoʻo ʻiloʻi ʻa Sīsū mo e kakai ʻoku kehe ange. I want you to realize that the way that you know Jesus and people is different. Fēlau hono ngāueʻaki e foʻi hiva ko eni he tokotaha naʻa ne faʻu ʻo ne pehē, "Kelesi fakaofo." And no wonder why that this person uses the words of this song that says, "A grace that is undeserving." Au naʻa ku mate ka ko eni ʻoku ou moʻui. I who was dead am now alive. Au naʻa ku kui kuo u ʻā. I who were blind can now see. Ko e moʻui he ʻofa ʻataʻatā ʻa e ʻOtua. And that is a life solely because of the love of Christ. Fēfē hoʻo sio kia koe he ʻahó ni? And how do you see yourself today? ʻOku ke fakatokangaʻi koe ko e fakafofonga Kalaisi, ko e ʻamipasitoa? Do you recognize yourself as an ambassador of Christ? Pe ʻoku ke saiʻia pē koe ko e tokotaha pē maʻu lotu pē? Or do you prefer just to be someone who comes to church? Ko e meʻa ʻoku sai. Do you perceive that as what is good? ʻAmipasitoa? An ambassador ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke sitiseni ia ʻi ʻAositelēlia ʻa ē ʻoku nofo ai. does not have to be a citizen of the land that they live in. Ke ongoʻi faingataʻa hono feingaʻi ke mahino ko ia ko e sitiseni ʻo e fonua. That they may feel some difficulty in finding themselves as a citizen of that land. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku holi ki ai kinautolu teʻeki ai ke nofo fonua? Is that not the desire of those who do not yet have their papers here in Australia? Ke nau lue holo pea ʻeke holo e kakai Tonga, ʻoku ke nofo ʻAositelēlia, ko e sitiseni ʻo ʻAositelēlia? That they may be known when Tongan people ask them, "Are you a citizen of Australia?" That they can say yes. Manatuʻi, ko hoʻo kei mānava ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Remember that the only reason you're breathing is because of the love of God. Fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia. Honor that love. Manatuʻi ko hai koe. Remember who you are. Ko e fakafofonga koe ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. You are an ambassador of the kingdom of God. ʻOku ʻi ai mo hoʻo ngāue ke fai. There is also a job for you to do. Ko hoʻo ngāue ke fai, ko e fakalelei e fāmili mo e kāinga mo e ngaahi maheni. And your job is to reconcile your family, your friends, and people that you know. ʻI hoʻo ʻiloʻi, kapau naʻe ʻikai ʻa Kalaisi, naʻa ke mate mo koe. In your experience, knowing that if it were not for Jesus Christ, you also would be dead. Ngāueʻaki muʻa e ongoongolelei ʻo e fakalelei. Use the good news of reconciliation. Fakamolemole, faʻoaki ho ʻatamai ʻa e ngaahi folofola ʻo e fakalelei. And keep in your mind the verses or the chapters that encourage Tukuange ke, reconciliation, moʻui ʻaki hotau loto ʻa e fekau ʻo e fakalelei. That our lives may live according to the word of reconciliation. Pea ko e feituʻu kotoa pē te tau ʻi ai, And everywhere that we go, ʻe ʻiloʻi ai kitautolu, ko e lau ʻa e folofola. That people would know, and the Bible says this. Monūʻia kinautolu ʻoku faʻa fakalelei. So blessed are those who are peacemakers. ʻE ui ai ʻa kinautolu For they will be called ko e fānau ʻa e ʻOtua. the children of God. So, ko e fānau, the children, ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua, ko ʻenau Tamai. The representatives of God, who is their Father. Neongo pē hoʻo unstoppable. So regardless of the fact that you are unstoppable, ʻO ia. Unstoppable ko ia? Unstoppable. ʻIkai ke taʻofi hoʻo ʻalu holo ke fakalelei ho kāinga mo e fāmili. So that doesn't stop you going and reconciling your family and your friends. Pea kapau te nau pehē atu, "Tuku hoʻo fie ʻOtua." And if they say to you, "Don't try to be holy," or, "Don't try to be godly," "Tuku hoʻo fie māʻoniʻoni." "Don't try to be holy," Ko e hā hoʻo tali ki ai? What will you respond to them? ʻIkai ko au ia, ka ko Kalaisi ʻoku ou fakahoungaʻi ʻene ʻofa kiate au. And it's not me, but it's Christ in me and my honoring his love for me. Fēfē ia, manatuʻi pē? So do you remember, how about that? Fakaʻosi ia. So that is my conclusion. ʻO ka tali ʻe ha taha ʻa Sīsū Kalaisi, If someone receives Jesus Christ, ʻoku hoko ia mātuʻaki foʻou ʻaupito. They become a brand new person inside. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau haʻu ʻo fanongo he lotu, And that is why it's important for us to come and listen in church, mo tau lau e Tohi Tapu. and that we read our scripture. He ka fanau ia ha kiʻi pēpē, heʻikai ke lava luelue iate ia he taimi ko ia. Because when a baby is born, they do not automatically know how to walk. ʻOku fiemaʻu pē ia ke pēpē tama ʻo hukihuki. They need to remain as a baby and be cradled. Pea fiemaʻu ke fafanga, And they need to be fed. mo fakainu. Pea fakakafu. So they need to have blankets put on them so that they are warm. Neongo ai pē ʻetau foʻou ʻaupito ʻi loto, So, regardless of the fact that we are renewed inside, ka ʻoku fiemaʻu e foʻou ko ia ke tupu hangē ko e, ʻai ko e keke ʻīsite. But that newness needs to grow. ʻAlu pē taimi, ʻauē ko e kiʻi meʻa lekeleka ko eni ʻoku hake ki tuʻa, ʻalu hifo ki lalo ke faliki. Tupu, mo tupu, mo tupu. So something that continuously grows, like the yeast. So ko hoʻo moʻui ʻoku foʻou. So when your life is new, ʻAlu holo koe mo ke ongoʻi hoʻo foʻou. you go around and you feel your newness. ʻOua te ke fakahoa ki he meʻa ʻoku ke ongoʻi ʻoku hoko mai mei tuʻa. But don't compare that to what you're feeling is coming from outside. Koeʻuhí ko e ʻahó ni heʻikai te ke toe moʻui koe ki he moʻui motuʻa. Because today you no longer live by the old life that you used to live. Ko e fakatokangaʻi naʻe pekia ʻa Sīsū maʻau. And you realize that God rose for you. Kuo ke hoko koe ia ko e ambassador ʻo hēvani. And that you become an ambassador of heaven. Ko ia ai e unstoppable hoʻo, naʻe pekia ʻa Sīsū maʻaku. Haleluia. ʻOku fiemaʻu kiate koe, tokoua, foki mai, tafoki kia Sīsū Kalaisi. ʻE tuofefine. Therefore, unstoppable when you are praying. ʻĒmeni, ʻēmeni. Pea ʻoku ou tui leva ʻe fonu vave hotau fale. And I believe our church will be filled. ʻĒmeni? Amen. ʻE fonu vave hotau fale he ʻoku ʻi ai e potungāue ʻa e tokotaha kotoa pē. That our house will be filled because everybody has a ministry. ʻIkai ke toe tatau e tokotaha ko ē ʻoku ne tali ʻa Sīsū. The person who receives God is no longer the same, Kuo ne kamata ha moʻui foʻou. but they've begun a new life. Ko ʻeku kole pē, ʻoua muʻa hangē ko e fanga kiʻi pēpē tuai ʻenau lea. And I ask that you may not be like these babies who are slow to talk, Taʻu 1, taʻu 2, teʻeki pē ke ʻilo e foʻi lea ʻoku lea mai ʻaki. who are 1-year-olds or 2-year-olds, but yet don't understand what you're saying to them. Ko ʻeku kole, siofi muʻa hoʻo meʻakai. I'm asking that you watch your food, which is your Bible. Fetuʻutaki mo e tokotaha ʻoku ke ʻi heni ke fakafofongaʻi. And that you reach out to God, who you are here to represent, Kae lava kia koe ke fakamatalaʻi ʻa e ongoongo ʻo hēvani. so that you are able to share the good news of heaven. ʻOfa atu. Amen.